ꓢꓯꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓗ ꓦꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓟ ꓫꓱ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓕꓲ 28 ꓙꓱ 1 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓕꓳ 28 ꓕꓱ 1 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 9 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓫꓱ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓢ ꓔꓬ ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓱꓼˍ ꓟ ꓛꓱꓼ ꓡꓰ ꓚꓬꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓮ ꓛꓬ ꓜꓲꓼˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓢ ꓡ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓞꓹ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓶ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓔ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓳꓽ ꓑꓳꓸ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓠꓴ ꓬꓲꓻ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓛꓵꓼ ꓜꓴ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓡꓯꓸˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓘꓹ ꓕꓴˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓒꓴ ꓑꓴ ꓡꓴˍ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓡ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓡ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓫꓴ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓛꓰꓹ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓜ ꓖꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓡꓰ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓛꓳ ꓫꓱꓹ ꓛꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓛꓳ ꓫꓱꓹ ꓛꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓲ ꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓑ ꓫꓬ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓗꓷˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓛꓳ ꓫꓱꓹ ꓛꓳ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿